یِتھ کٲٹھۍ زَن اعجاز احمد تہٕ بیٚیہِ چھِ کیٛاہ چھِ وَنان عنایت صٲب، بڈگامہِ پٮ۪ٹھ چھِ برٛدر تہٕ بیٚیہِ چھِو تُہۍ پُلوامہِ پٮ۪ٹھ۔ تہٕ یِہُنٛد تہِ وٕچھو مُقابلہٕ۔ سٹارٹ کرو أسۍ، بسم اللہ۔ تُہۍ چھِو پُلوامہِ پٮ۪ٹھ تہٕ یِم چھِ بڈگامہِ پٮ۪ٹھ۔ سٹارٹ کرو أسۍ، بسم اللہ۔ شاباش۔ وٕچھُن چھِ برٛدر کیٛاہ کران، کیٛازِکہِ لِٹل ٹایم چھُ بریک کرُن، ہرسٕے یوت چھُنہٕ کھیوٚن کینٛہہ، یہِ چھُ کمپٹیشن زینُن تہِ۔ یِہُنٛد ریکارڈ بریک کٔرِتھ، کیٛازِکہِ اَمہِ پتہٕ چھِ بیٚیہِ 14۔ یہِ چھِ فاینل ڈے آز کشمیٖری فوڈ چیلنج کہِ طرفہٕ۔ زیادٕ سخت تہِ اوس نہٕ کینٛہہ، ہرسہٕ زٕ پلیٹ ٲسۍ، بیٚیہِ چھِ آسان وان ژوٚٹ اکھ 10 رۄپیَن ہِنٛدۍ، کیٛازِکہِ شاباش۔ فُڈی چھِ یور آمُت نٔٹۍ پورِ پٮ۪ٹھ، نَنہِ یہِ کرِ ٹرافی پننہِ ناوِ کِنہٕ نہ؟ شاباش، شاباش۔ یہِ چھُنہٕ شیڈول اَتھ کھٮ۪نُک کینٛہہ، کیٛازِ یِتھ پٲٹھۍ چھِ مہرٮ۪نۍ کھٮ۪وان، مہرازا چھُ کھیوٚن، بوٗزتھا؟ شاباش، شاباش چھوٹو۔ ژوٚٹ، اچھا، ژوٚٹ چھِ تیٚلہِ تِم وزناوٕنۍ۔ ژوٚٹ چھِ تیٚلہِ تِم گِلاف کٔرِتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کٲشِر مسافرس منٛز چھُ تۄہہِ آز بیٚیہِ ویلکم۔ آز چھِ ڈے 7، اَسہِ چھِ بیٚیہِ آز کلیمُن گژھُن۔ تہٕ فیصل صٲب، آز کۭتیٛاہ کیٛاہ یِن اَسہِ؟ تھوڑا سا یہِ دیٖتو۔ ژھۄپہٕ کٔرِو، یہِ نہٕ کٲنٛسہِ وَنو، آز چھِ آمٕتۍ پُلوامِکۍ زیادٕ۔ اچھا۔ مےٚ چھُ باسان، یہِ کپ ما دِن ژوٗرِ ژوٗرِ تِمَے۔ سرینگرٕکٮ۪ن۔ مِلے تیٚلہِ کِہیٖنۍ۔ ییٚلہِ آیہِ، اَہن سا، اَسہِ ووت ٹوٗ ٹایمٕز ووت اَسہِ لایِو کران، ییٖتو سرینگرٕ، بڈگامہِ ییٖتو، یہِ کپ نیٖتو۔ آز چھِ آمٕتۍ تقریٖباً 10-15 چھِ آمٕتۍ پُلوامِکی ییٚتہِ۔ اَدٕ تِم کرن کیٛاہ چھِ وَنان، تِم مےٚ چھُ باسان پُلوامہِ کِنۍ۔ تِم چھِ وَنان، تِم دَپان چھِ ییٚکیٛاہ وٕنکٮ۪س بَجے 4:15 پٮ۪ٹھی، تِم چھِ وَنان، یہِ سا، ژٕ کَتہِ چھُکھ؟ تِم چھِ جلدی منٛز، تِم چھِ کُیِک منٛز۔ تہٕ وٕچھِو تُہۍ، روٗزِو تُہۍ یہِ وٕچھان، ویٖڈیوَس تِم سۭتۍ کیٛاہ روٗزیو کران۔ بٔنِتھ، ویٖڈیو وٕچھِو، اَتہِ کیٛاہ گژھِ۔ کیٛازِکہِ راتھ کَپ ما گوٚژھ واتُن راتھ پُلووم؟ ہے، یَپٲرۍ بَروسہٕ چھُنہٕ ہے کینٛہہ، دوٚپمَے حظ۔ نظر تھٲیزیو۔ دوٚپمَے حظ، راتھ یُس کشمیٖری فُڈ چیلنجَس پٮ۪ٹھ اَسہِ، کیٛاہ چھِ وَنان، یہِ حظ یہِ ویٖڈیو کھول چیلنجُک۔ جاوید صٲبَن کَرے پَنٕنۍ کِنۍ بیسٹ ٹراے، سُہ اوس بَڈگامہِ پٮ۪ٹھ آمُت۔ البتہ تٔمۍ سُنٛد چلیو نہٕ اَتہِ کینٛہہ۔ سیوٚد۔ وۄنۍ وٕچھو پُلوامہِ کیٛاہ کَران آز۔ وۄنۍ نَتہٕ وٕچھو ما پیٚیہِ اَسہِ پَگاہ یہِ ٹرافی دِنۍ بیٚیہِ 2000 کیٛاہ چھِ وَنان، سرینگرٕ رامباغ کِس۔ چلو، روٗزِو تُہۍ وِلاگَس سۭتۍ بٔنِتھ۔ کلیمن وٲتۍ أسۍ تہٕ ییٚتہِ چھِ بٲے کینٛہہ آمٕتۍ۔ بھائی، تُہۍ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھِو؟ بھائی، تُہۍ؟ پُلوامہِ پٮ۪ٹھ۔ پُلوامہِ۔ شالٹینگ پٮ۪ٹھ۔ شالٹینگ۔ شالٹینگ۔ کُلترٕ۔ کُلترٕ۔ نٔٹۍ پوٗر۔ نٔٹۍ پوٗر، سرینگر۔ یہِ سرینگر۔ چلو، روٗزِو تُہۍ یَتھ ویٖڈیوَس سۭتۍ بٔنِتھ تہٕ أسۍ کَرو سیٹ اپ تیار تہٕ پَتہٕ لَگہِ چیلنج۔ گۄڈٕنیُک چیلنج لَگہِ یَپٲرۍ سرینگر تہٕ پُلوامہ۔ ورسز سرینگر۔ آ، تہٕ وُنہِ چھِنہٕ پَے کینٛہہ، کیٛاہ کَرَن یِم بٲے زٕ۔ اُمید چھِ کہِ گۄڈٕنیُک ٹارگیٹ کٔرِو تُہۍ ختم۔ فیضان صٲب، یِتھ کٔنۍ زَن یَپٲرۍ برٛدر آز چھِ واریاہ فاینل ڈے، یِتھ کٔنۍ زَن راتھ اَسہِ کیٛاہ چھِ وَنان، اناؤنس کَرے۔ آ، کَرے کہِ پَگاہ گژھِ فاینل ڈے، اِنشاءاللہ گوٚو آز۔ تہٕ یِہُنٛد شُکُر گُزار تہِ أسۍ کہِ یِم آے یوٚتنَس، پَنُن ٹایم کوٚرُکھ صرف۔ یِتھ کٔنۍ زَن آز جمعہ اوس تہٕ جمعہ دۄہ چھِ تقریٖباً واریاہ کینٛہہ آسان چھُٹی پٮ۪ٹھٕے چھِنہ، یا بٹوار تہِ یا آتھوار تہِ چھِ آسان۔ تہٕ راتھ تام ٲسۍ أسۍ تھاوان، عام دۄہ اوس سُہ، تَتھ منٛز اوس مُشکِل تہِ گژھان، یِتھ کٔنۍ زَن اَسہِ شُپین پٮ۪ٹھ آے کینٛہہ برٛدر، پُلوامہِ پٮ۪ٹھ آے یا باقٕے گاندربل سایڈ یا باقٕے سرینگرٕ پٮ۪ٹھ تہِ آے۔ واریاہ شُکُر گُزار یِہُنٛد، یِمو کوٚر پَنُن ٹایم صرف تہٕ ییٚتنَس کوٚرُکھ شرکت۔ وۄنۍ وٕچھو أسۍ یِمَن برٛدرَن ہُنٛد تہِ اَمہِ پَتہٕ لَگہِ، کیٛازِکہِ سرینگرَس منٛز لَگہِ اَمہِ پَتہٕ بِریانی بوٚڑ بار اَکھ چیلنج، تہٕ مُمکِن چھِ یِم تہِ ما ہٮ۪کَن تَتھ منٛز پارٹِسِپیٹ کٔرِتھ۔ اوکے۔ گۄڈٕنیُک گرُپ ووت ییٚتنَس کمپٹیشنس منٛز، یِتھ کٔنۍ زَن سرینگرٕ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ، بیٚیہِ چھِ، کیٛاہ چھِ وَنان، پُلوامہِ پٮ۪ٹھ تہِ حظ۔ تہٕ أسۍ کَرو سٹارٹ، بسم اللہ۔ لوٗتا لوٗت، لوٗتا لوٗت، لوٗتا لوٗت۔ یا ہارٹ ہا ژَٹو تۄہہِ۔ تہٕ مایِک دِیِو، مایِک دِیِو۔ اچھا۔ خۄداے سٕنٛدِ مدتہٕ سۭتۍ گوٚو یہِ ییٚتنَس انعقاد اَکھ بوٚڑ بار پروگرام، تہٕ آز اوس ڈے 7، تہٕ بٲے زٕ چھِ سرینگر تہٕ بیٚیہِ کیٛاہ چھِ وَنان پُلوامہِ پٮ۪ٹھ، تہٕ یِم کَرَن یَتھ منٛز ٹراے۔ گۄڈٕنیُک گرُپ چھُ، بسم اللہ، سٹارٹ۔ شاباش۔ یِتھ کٔنۍ زَن یِم سرینگر تہٕ پُلوامہِ پٮ۪ٹھ چھِ۔ چیرس۔ بٲے زٕ وٕچھو، یِم ہٮ۪کنا سرینگرٕکۍ یِہُنٛد ریکارڈ بریک کٔرِتھ، کیٛازِکہِ اَمہِ پَتہٕ چھِ بیٚیہِ 14۔ یہِ چھِ فاینل ڈے آز کشمیٖری فوڈ چیلنج کہِ طرفہٕ۔ زیادٕ سخت تہِ اوس نہٕ کینٛہہ، ہرسہٕ زٕ پلیٹ ٲسۍ، بیٚیہِ چھِ آسان وان ژوٚٹ اکھ 10 رۄپیَن ہِنٛز۔ اگر یِم لیڈنگ ٹایم بریک کَرَن تہٕ یِم ہٮ۪کَن نِتھ کپ، بیٚیہِ ہٮ۪کَن 2000 نِتھ۔ واریاہ اصل ٹراے چھِ یِہنٛدِ دوران یِوان کرنہٕ، البتہ ننہِ کہِ ٹایم کوٚت واتہِ تہٕ یِم کوٚت واتن، کیازِکہِ ٹایم چھُ اتھ برابر ایکوریٹ 1:09، یعنی یِمن چھُ 1:08 منٛز کرُن، تیٚلہِ گژھِ یہِ بریک۔ ترٛیش سۭتۍ۔ واریاہ اصل ٹراے چھِ ہُپٲرۍ ہُم برٛدر کران، یِتھ کٔنۍ زن یُس یہِ پُلوامہِ سایڈٕ چھُ آمُت۔ تہٕ پُلوامہِ کٮ۪ن ہُنٛد ناو ہیٚکہِ روشن تیٚلہِ کٔرِتھ، ییٚلہِ یِم کپ نِن، یہِ اتھس کٮ۪تھ کپ آسہِ۔ ترٛیش تہِ چھِ وُنہِ یِمن سۭتۍ یِتھے پٲٹھۍ چٮ۪وان۔ مطلب ترٛیش جٲری آسٕنۍ۔ کمپٹیشن اوس واریاہ سخ، کیازِکہِ یہِ اوس نہٕ ہرسٕے یوت کھیوٚن، یہِ اوس ژوٚٹ تہِ کیٛاہ چھِ وَنان کھیٚنۍ، کیازِکہِ یہِ چھِ آسان ہوٚچھ ژوٚٹ، یہِ چھِنہٕ وَسان کینٛہہ۔ اَتھ تہِ چھُ ٹرٛک اَکھ، یِتھ پٲٹھۍ زَن یِمو پنٛنہِ پنٛنہِ ٹرٛکہٕ کَران ہر کانٛہہ استعمال، تہٕ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ ؤنِتھ کۄس کیٛاہ ٹرٛک ٲس۔ 1 مِنٹ تہٕ 15 سیکنڈ گوٚو، 1:09 اوس گۄڈٕنیُک، 1:12 اوس دوٚیِم تہٕ 1:27 اوس تام چھِ ترٛیٚیِم ریکارڈ۔ البتہ بیسٹ ٹراے آیے یِہنٛدِ دوران کرنہٕ تہٕ مےٚ چھِ مُشکِلٕے باسان کینٛہہ یِم تہِ ہٮ۪کن بریک کٔرِتھ۔ سٹاپ۔ وَن سا بھاے، کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟ پَنٕنۍ کِنۍ کَریو تۄہہِ بیسٹ ٹراے، البتہ وَنو أسۍ کیٛاہ گوٚو تہٕ تُہۍ ہیٚکِو پانَے ؤنِتھ سُہ سانہِ کھۄتہٕ زیادٕ۔ کِہیٖنۍ نہٕ، زیادَس تھوڑا ژوٚٹ ٲس بَرابر ڈٔر پَہَن۔ ژوٚٹ چھِ تقریٖباً آل اوور چھِ یِژھٕے آسان، البتہ اگر یہِ راتٕچ آسہِ ہا، یہِ آسہِ ہا نرم، اگر یہِ کُنہِ منٛز یی ہا تھاونہٕ، تہٕ یہِ چھُ آل اوور سارنٕے خٲطرٕ۔ تہٕ تُہۍ برٛدر، تۄہہِ کٔرِو بیسٹ ٹراے، البتہ یہِ ژوٚٹ چھِ، مےٚ باسان 50 سیکنڈ ما دِتِو تۄہہِ أتھۍ، 40، 50 سیکنڈ لٔگِو تۄہہِ أتھۍ۔ وۄنۍ وَسہِ ہے ۂرسٕے، وَسہِ ہے جلدی، پَتہٕ سا دِیِو سا۔ ہاں؟ اَسہِ چھِ بیٚیہِ زٕ کران اَسہِ، کیٛازِکہِ أسۍ ترٛاوو وٕنکیٚس یِم دوٗرِکۍ آسان تِمے یَلہٕ۔ پُلوامہِ بیٛاکھ، تہٕ تُہۍ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھِو؟ بڈگام۔ پراپر بڈگوم؟ تُہۍ ؤلِو تُہی تیٚلہِ گۄڈٕ، کیٛازِکہِ مۄکلہِ اَسہِ۔ گۄڈنیُک کمپٹیشن گوٚو تہٕ وِنر آو نہٕ کٕہٕنۍ، وۄنۍ چھِ یورٕ زٕ، بڈگوم تہٕ پُلوامہ۔ تُہۍ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھِو؟ تُہۍ بڈگامہِ۔ تُہۍ واے پُلوامہ۔ ٹراے کٔرۍزیو بیسٹ، ہاں۔ یِتھ کٲٹھۍ زن اعجاز احمد تہٕ بیٚیہِ چھِ کیٛاہ چھِ وَنان عنایت صٲب بڈگامہِ پٮ۪ٹھ چھِ برٛدر، تہٕ بیٚیہِ چھِو تُہۍ پُلوامہِ پٮ۪ٹھ، تہٕ یِہُنٛد تہِ وٕچھو مُقابلہٕ۔ سٹارٹ کرو أسۍ، بسم اللہ۔ بیسٹ ٹراے چھِ کرٕنۍ، کیٛازِکہِ وُنیُک تام یُس لیٖڈِنٛگ چھِ سرینگرٕچ، تَتھ چھُنہٕ کانٛہہ بریک کران۔ مُدثر صٲب، تِم آسان وٕنکیٚس خۄش۔ ٹراے چھِ میٲنۍ، بس۔ شاباش۔ عرفان صٲب چھُ بیسٹ ٹراے کران، البتہ ژوٚٹ چھِ وُنہِ تٔتی، ۂرسَس کوٚر أمۍ انٛد۔ تہٕ اعجاز احمد توپٲرۍ بیسٹ ٹراے کران، ژوٚٹ سۭتۍ سۭتۍ مۄکلاوان، ۂرسہِ تہِ مۄکلاوان۔ ترٛیش چھِنہٕ مۄکلاوُن کینٛہہ، مطلب یہِ چھُ آپشنل۔ شاباش۔ عرفان صٲبن مۄکلوو کیٛاہ چھِ وَنان یہِ ۂرسہِ دۄنوَے پلیٹ، وۄنۍ چھِ ژوٚٹ۔ 38 سیکنڈ گٔے، 41 سیکنڈ۔ تہٕ اعجاز احمد چھُ ہُپٲرۍ فی الحال أکمِسٕے پلیٹس کیٛاہ چھِ وَنان ٹراے کران۔ اعجاز صٲب چھِ اٮ۪نجاے نِوان فی الحال۔ شاباش، بیسٹ ٹراے۔ تہٕ یَپٲرۍ چھُ یُس یہِ بیٛاکھ برٛدر چھُ یَپٲرۍ، فی الحال مۄکلٲے أمۍ زٕ پلیٹ، تہٕ البتہ ژوٚٹ چھِ تٔتھی، یُس زن ہارڈ چھِ سُہ چھُ تٔتھی۔ 1 منٹ تہٕ 2 سیکنڈ گوٚو، اکھ پلیٹ مۄکلٲو اعجاز صٲبن، دوٚیمِس پلیٹس کُن برونٛٹھ پکان۔ واریاہ ٹف چیلنج چھِ، کیٛازِکہِ لیٖڈِنٛگ چھِ 1:09، بریک کرُن چھُ مُشکِل، البتہ اگر دٮ۪ماغ اِنسان لڑایہِ، آرام سان گژھِ۔ 1 منٹ تہٕ 20 سیکنڈ گٔے۔ یہِ اوس مُقابلہٕ وٕنکیٚس پُلوامٕکۍ تہٕ بیٚیہِ کیٛاہ چھِ وَنان بڈگامٕکۍ، سرینگرٕکۍ تہِ ٲسۍ اَتھ منٛز ایڈ، تہٕ 1 منٹ تہٕ 29 سیکنڈ، سٹاپ، کیٛازِکہِ 1:27 اوس۔ کوٗشِش کرے واریاہ، مگر تۄہہِ کَریو کوٗشِش، البتہ یُس تۄہہِ کیٛاہ چھِ وَنان یہِ ژوٚٹ تھوٚو أتی، ژوٚٹ چھِنہٕ ہٮ۪کان کھٮ۪تھ کینٛہہ۔ ژوٚٹ تہِ چھِ مسلہٕ۔ مسلہٕ چھُنہ یِہوے ژۄچہِ۔ مسلہٕ چھُ مسلہٕ۔ ترٛٮ۪نوَے چیٖز کَرٕنۍ کمپلیٖٹ۔ تہٕ یَپٲرۍ چھِ اعجاز صٲب، اعجاز صٲب، ژوٚٹ چھِ مُشکِل، ہاں؟ وۄنۍ وٕچھو، اَسہِ چھُ وٕچھُن، ہاں؟ چلو کیٛاہ کَران، کیٛازِ لیٖڈِنٛگ ٹایم چھُ بریک کَرُن۔ سپیشل ژوٚٹ چھِ تۄہہِ آمٕژ۔ آ، سپیشل ژوٚٹ چھِ تۄہہِ آمٕژ۔ تۄہہِ کَرو۔ 2 منٹ پیٛارو أسۍ۔ بیسٹ ٹراے چھِ کرٕنۍ تہٕ لیٖڈِنٛگ ٹایم چھُ بریک کرُن۔ تُہۍ چھِو پُلوامہِ پٮ۪ٹھ، تہٕ یِم چھِ بڈگامہِ پٮ۪ٹھ۔ سٹارٹ کرو أسۍ، بسم اللہ۔ شاباش۔ وٕچھُن چھِ برٛدر کیٛاہ کران، کیٛازِکہِ لیٖڈِنٛگ ٹایم چھُ بریک کرُن۔ ۂرسے یوت چھُنہٕ کھیوٚن کینٛہہ، یہِ چھُ کمپٹیشن زینُن تہِ، کیٛازِکہِ ویٖڈیو یی کشمیٖری فوڈ چیلنج یوٗٹیوب چینلہِ پٮ۪ٹھ تہِ، فیس بُکس تہِ، انسٹاہس پٮ۪ٹھ تہِ۔ کمپٹیشن یہِ کرُن آسہِ، تیٚلہِ چھُ آسان فاسٹ کرُن، کیٛازِکہِ مُقابلہٕ اکھ آسان۔ گۄڈنیُک پلیٹ مۄکلیو برٛدرن تہٕ مُمکِن چھِ دوٚیِم پلیٹ تہِ کرِ یِتھے کٲٹھۍ اینڈ۔ ٹائم تھا یہی۔ اوٚڈ منٹ گوٚو، ہاں؟ فوکس چھِ زیادٕ ژۄچہِ پٮ۪ٹھ کَرُن۔ تہٕ ہُپٲرۍ چھِ یِم برٛدر، تِم چھِ فی الحال أکسٕے پلیٹس ٹراے کران۔ شاباش، چیرس، چیرس۔ 50 سیکنڈ گٔے۔ تہٕ وۄنۍ چھِ ژوٚٹٕے یٲژ، البتہ 56 سیکنڈ گٔے۔ بیسٹ ٹراے چھِ بوے ہٮ۪تھ آمُت اورٕ، یِتھ کٔنۍ زَن کیٛاہ چھِ وَنان آزمایہِ ہا نہٕ یہِ کینٛہہ، البتہ ٲخرس گٔے أسۍ پھِس۔ پھِس گٔے یہِ کہِ ژوٚٹ ٲس گۄڈٕ کھیٚنۍ۔ وٕنہِ تہِ ہٮ۪کو نہٕ ؤنِتھ۔ 1 منٹ تہٕ 11 سیکنڈ گٔے، 1 منٹ 12 سیکنڈ۔ دوٚیمِس منٛز تہِ ترٛٲیِو تُہۍ، ترٛیٚیمِس منٛز ہیٚکِو تُہۍ یِتھ، 1:27 چھِ، تُہۍ ہیٚکِو سُہ لیٖڈِنٛگ۔ چو پٮ۪ٹھ ترٛیش تہٕ وال جلدی بۄن۔ توتہِ آیہِ ترٛیٚیِمہِ یہِ۔ کیٛاہ وَنان چھِ؟ سٹاپ گژھیو۔ یِم چھِ ویسے منٛز۔ شاباش، بیسٹ ٹراے۔ یِمو برٛدرو کوٚر اَصٕل ٹراے، البتہ ہُم برٛدر تِم ٲسۍ وارٕ وارَے کران، تہٕ أسۍ وَنو کہِ شیٚیو کوٚر یَتھ منٛز، مگر یہِ بریک کوٚرُکھ نہٕ یہِ ٹایم۔ وٕنکیٚس ؤتھۍ اَتھ منٛز بیٚیہِ زٕ بٲے۔ یِم زٕ بٲے ؤتھۍ اَتھ منٛز، کَتہِ پٮ۪ٹھ؟ شالٹینگ۔ تُہۍ؟ نٔٹۍ پور۔ چلو، بیسٹ ٹراے کٔرۍزیو، ہاں، بریک چھُ کَرُن۔ ؤنِو تُہۍ کوٗتاہ ٹایم دِیِو تُہۍ؟ اِنشاءاللہ پنٕنۍ بیسٹ پتہٕ۔ تُہۍ؟ 1 منٹ۔ سٹارٹ کرو أسۍ، بسم اللہ۔ شاباش۔ برٛدرن خٲطرٕ گژھِ چیرس اکھ ییٚتنَس، کیٛازِکہِ، شاباش۔ فُڈی چھُ یور آمُت نٔٹۍ پورِ پٮ۪ٹھ، ننہِ یہِ کرِ ٹرافی پننہِ ناوٕ کِنہٕ نہ۔ شاباش، شاباش۔ باسیو أمِس نا یَتھ چھِ کینٛہہ چیلنج، یَتھ چھِ ہارڈ، واریاہ ہارڈ چھِ۔ پتہٕ باسیو، کیٛازِکہِ یہِ آوُٹ چھِنہ آسان وِوَر، تِم چھِ وَنان، ہے، یِم کیٛاہ چھِ اَتنَس کران؟ مطلب ییٚلہِ پتہٕ وسان چھِ اَتھ منٛز، پتہٕ چھِ باسان نا یہِ چھِ کٹھِن۔ تَپٲرۍ چھِ بیٛاکھ برٛدر، تِم تہِ چھِ پَنٕنۍ کِنۍ ٹراے کران۔ تہٕ 32 سیکنڈ گٔے، مگر ییٖژاہ ہن چھِ فٲیدٕ ییٚمِس برٛدرَس کہِ ژوٚٹ تقریٖباً مۄکلٲو أمۍ نٮ۪صٕف ژوٚٹ۔ نٮ۪صفٕے چھِ وۄنۍ، بیٚیہِ چھِ بیٛاکھ ۂرسہِ۔ 31، 32 سیکنڈ گٔے، شاباش۔ بیسٹ ٹراے کٔرمٕژ، چیرس اَکھ برٛدرَس خٲطرٕ۔ مُمکِن چھُ تُہۍ ہیٚکِو زیٖنِتھ، ترٛیش تہِ چھِ وٕنہِ تہٕ ژوٚٹ تہِ چھِ بیٚیہِ نرم تۄہہِ آیو حِصَس، تہٕ یہِ چھُ لک پَنُن پَنُن، أسۍ کیٛاہ ہٮ۪کو اَتھ کٔرِتھ۔ 56، 57 سیکنڈ گٔے، وٕنہِ چھِ واریاہ ٹایم، ترٛیٚیِم ہیٚکِو تُہۍ بریک توتہِ کٔرِتھ۔ اگر وۄنۍ دوٚیِم، ترٛیٚیِم ہیٚکِو بریک کٔرِتھ۔ تَپٲرۍ چھِ شالٹینگ پٮ۪ٹھ برٛدر، تہٕ یِم تہِ چھِ پَنٕنۍ کِنۍ ٹراے کران، مگر مُشکِلٕے چھُ مےٚ باسان یِہُنٛد۔ وۄنۍ گوٚو یَپٲرۍ چھِ برٛدر، 1 مِنٹ تہٕ 10 سیکنڈ گوٚو، 9 مۄکلیو، 1 مِنٹ 12 سیکنڈ، دوٚیِم تہِ مۄکلیو، ترٛیٚیمِس منٛز ہیٚکِو تُہۍ پَنُن ناو کَمٲیِتھ۔ 1 مِنٹ 19، 1:20، یہِ تہِ چھُ کَرُن۔ 1:22، ترٛیش تہِ چھِ سۭتۍ، 1:24، 1:25، 1:26 تہٕ 1:27۔ شاباش، تُہُنٛد ٹایم چھُ جٲری۔ نہ، تُہۍ تہِ گٔیِو آوُٹ، تھٲیِو، تھٲیِو، آوُٹ سٲری۔ بٲے زٕ چھِ ییٚتنَس بیٚیہِ، یہِ چھِ پوٗنٛژِم گرُپ ییٚتنَس، تہٕ تۄہہِ ناو؟ بڈگامہِ پٮ۪ٹھ۔ بیٚیہِ؟ تہٕ کَتہِ پٮ۪ٹھ؟ سرینگرٕ پٮ۪ٹھ۔ بیسٹ ٹراے چھِ کَرٕنۍ، وٕنیُک تام کوٚر نہٕ بریک کٲنٛسہِ، یِتھ کٔنۍ زَن آز شُرہٲنی ہُنٛد آسہِ اَسہِ کیٛاہ چھِ وَنان یہِ فاینل ڈے تھوٚومُت، تہٕ تقریٖباً چھُ تۄہہِ دوٚیِم گرُپ، یعنی مطلب دوٚیِم 10 نفر آیہِ اَسہِ وٕنیُک تام۔ اَمہِ پَتہٕ تہِ وٕچھو أسۍ کیٛاہ گژھِ، تہٕ بسم اللہ، سٹارٹ۔ شاباش۔ بیسٹ ٹراے چھِ کَرٕنۍ۔ شاباش۔ یہِ چھِ وِن کَرُن۔ عامر صٲب، عامر صٲب چھا یِوان ناو؟ آ، عارف صٲب۔ عارف صٲب چھُ وٕنکیٚس ٹراے کَران۔ یِتھ کٔنۍ تُہۍ کھٮ۪وان چھِو، یہِ چھُنہٕ شیڈول اَتھ کھٮ۪نُک کینٛہہ۔ کیٛازِ یِتھ کٔنۍ چھِ مہرٮ۪ن کھٮ۪وان، مہرازَس چھُ کھیوٚن، بوٗزتھا؟ شاباش، شاباش چھوٹو۔ أکیٛاہ ژوٚٹ، اچھا، ژوٚٹ چھِ تیٚلہِ تھاوُن وزناوٕنۍ۔ ژوٚٹ چھِ تیٚلہِ ہُمہِ دۄہ تھاوُن گِلاف کٔرِتھ، ہُمہِ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ، مارشل آرٹ پٕلیرَن پٲٹھۍ۔ شاباش۔ چلو نانہِ، وۄنۍ چھُ بیسٹ ٹراے یَپٲرۍ کران۔ چیرس اَکھ یِمَن برٛدرَن خٲطرٕ۔ 34 سیکنڈ گٔے۔ فِلحال چھُ سُہ تٔتھۍ کران اورٕ یورٕ۔ بۄنٕے ما چھُ وسان؟ بۄن ما وسان؟ ربڑ۔ چھُنہ یی ما چھِ؟ ربڑ، ربڑ۔ آمُت ترٛیش گِنٛدنہٕ، شاباش۔ سۭتۍ، آ۔ تہٕ یَپٲرۍ چھِ برٛدر، اَکھ پلیٹ مۄکلوو أمۍ، دوٚیمِس پلیٹَس ٹراے کران۔ شاباش، شاباش۔ مےٚ باسان ژٕ، شاباش، زینکھ۔ شاباش، شاباش۔ ہے، یورے زینہِ۔ یورے زینہِ، شاباش۔ مگر یہِ چھُنہ، یہِ چھُ تُلان وارٕ وارٕ۔ چھُ بدل ٹیکٹِک کران، ہاں؟ کیٛاہ تام۔ مگر أسۍ ہٮ۪کو نہٕ ؤنِتھ کینٛہہ، ٹایمَس تام چھُ اَسہِ، گِلاس تہٕ، پیارُن۔ سایڈَس۔ ہے، شاباش، شاباش، شاباش۔ ٹایمَس تام پیارو أتی أسۍ۔ تھاو سُہ۔ 1 مِنٹ تہٕ 1 سیکنڈ گوٚو۔ وۄنۍ چھُ ژوٚٹُے یوت کھٮ۪وان بِچار۔ شاباش، تٔمِس چھِ وۄنۍ، شاباش۔ ژوٚٹُے یوت، مےٚ باسان یِہوٚے زینہِ۔ سۭتۍ سۭتۍ نٮ۪نٛگلاو۔ یہِ ترٛیٚیِمہِ تہٕ یِمَن چھِ وۄنۍ شاباش، دوٚیِم آیہِ، شاباش۔ کَمٕے ہن ییٚتہِ نَس بَچیمٕژ۔ 1 مِنٹ 13 سیکنڈ گٔے، دوٚیمہِ نِش تہِ گٔے یِم آوُٹ۔ ترٛیٚیِمہِ منٛز چھِ یِم، کیٛاہ چھِ وَنان، پَکان وٕنکیٚس۔ سُہ چھُ 1:27 منٛز۔ شاباش، شاباش، شاباش۔ ژوٚٹ مۄکلے أمِس، ہاں؟ نہ، مُشکِلٕے چھُ۔ سٹاپ۔ بس۔ یِہُنٛد برٛدرٕ سُنٛد تہِ ٹایم آو سٹاپ کرنہٕ۔ پَنٕنۍ کِنۍ کرے یِمو کوٗشِش۔ فی الحال کرو أسۍ وۄنۍ پانَس گاڈٕ ٹیسٹ۔ لوٗکھ کھٮ۪نَے ۂرسہٕ تہٕ پانَس کھٮ۪مو گاڈٕ۔ نَتہٕ چھِ أسۍ دۄہَے دۄہَے پانَس ۂرسہٕ کھٮ۪وان، تہٕ آز دوٚپ آز کَرو گاڈَے۔ تی سا فیصل صٲب؟ اَدٕ چیلنج کوٚر اَسہِ ختم تہٕ وۄنۍ وٕچھو، وۄنۍ روٗدۍ اَسہِ ژور پارٹسپینٹ۔ پگاہ تہِ تِم وَنوکھ اِنشاءاللہ، یِمن أسۍ باضٲبطہٕ نکاح پیپر وٕچھو، آ۔ تِم کرو یتھ منٛز ایڈ، کیازِکہِ خانٛدرٕ وٲلۍ گٔژھۍ آسٕنۍ، بٔڑۍ گٔژھۍ آسٕنۍ، کیازِکہِ لۄکٕٹۍ تہِ اوٚن اَسہِ یتھ منٛز۔ اَسہِ اوس تھوٚمُت جوان تہِ 18 وُہُر فیضان صٲب، 18 وُہُر ہیوٚر کرِ اتھ منٛز۔ البتہ اَسہِ أنۍ وۄنۍ 18 وُہُر بۄن تہِ، آ۔ ٹٔرمٕز کرِ اَسہِ بریک کینٛہہ تہٕ پٮ۪وان کرُن، ییٚلہِ گوٚژھ نہٕ بچن ہُنٛد دُکھُن کینٛہہ۔ آز اوس اَسہِ فاینل ڈے تھوٚمُت، البتہ گوٚو نہٕ کینٛہہ، کیازِکہِ ژور پیٚیہِ اَسہِ پَرٕ اَتھ منٛز، تِم اِنشاءاللہ اَنوکھ أسۍ پَگاہ یا کٲلۍ کٮ۪تھ۔ آ۔ تہٕ ژورَن ہُنٛد، کیازِکہِ 50 گژھن أسۍ تیٚلے برابر کمپلیٖٹ۔ تہٕ پَتہٕ دِمو أسۍ یہِ وِنِنٛگ پرٛایِز، یِتھ کٔنۍ زَن کہِ یِم، کیٛاہ چھِ وَنان، رام باغ پٮ۪ٹھ چھِ برٛدر وٕنکیٚس۔ آ۔ مُجَفر۔ او برٛیک۔ نہ۔ آ۔ رام باغ پٮ۪ٹھ چھِ یِم برٛدر، تہٕ اِنشاءاللہ اگر تِم، کیٛاہ چھِ وَنان، یہِ وِن کَرَن تہٕ یِم میلہِ تِمنٕے۔ آ۔ اوکے۔ یہِ اوس، کیٛاہ چھِ وَنان، یہِ اوس وِلاگ لۄکُٹ مۄکُٹ۔ تہٕ اَکھ یی نہٕ مےٚ باسان وۄنۍ، البتہ اَکھ وِلاگ یی یَتھ پگاہ فاینل گژھِ۔ ڈبل یِن۔ ڈبل یِن نا، یِم پَگہُک زٕ۔ تہٕ بیٚیہِ کٲلۍ کٮ۪تھ۔ آ۔ تہٕ تَمہِ پَتہٕ گژھِ اِنشاءاللہ بوٚڑ بار کَمپِٹِشَن اَکھ، بِریانی چیلنج، سُہ کَرو أسۍ سرینگرَس منٛز۔ تہٕ تُہۍ تہِ، کیٛاہ چھِ وَنان، ہیٚکِو تَتھ منٛز جویِن کٔرِتھ۔ Thanks to all. ویٖڈیو کٔرۍزیو لایک، شِیَر، سبسکرایب۔ باقٕے۔ مہ کٔرِو۔ مہ کٔرِو۔ بیٚہہ رۄبَس حوالہٕ۔